Wa u pynkynmoo ya phi wa ka fete yong ka Khliehriat West kawa man ha kani ka 29 wa ka 30 tarik u December. Da em chibun ki nongrwai ki nongput kiwa wan ha kani ka sngi. Ha ka sngi kawa nyngkong yong kani ka fete, katæ toh ka 29 tarik, da wan u DJ Shotgun wa ka nongchat kawa pawnam na kani ka thaiñ ki yong i, katæ toh ka Yairi Sumet. Da em ka bumper housie kawa hadooh 2 lak. Ki prize yong ka, first house u man ko 1 lak, second u man ko 50 hajar. Ki online u man ki 10 10 hajar kawi. Katæ toh jali five corner, top, middle, bottom line. Ki dor yong kani ki tiket u man ko dooh 300 chikat, ar kat u man ko 500 tyngka. Ha ka sngi kawa bud da wan u DJ Sithan wa u Monmi wa u Johnny, wa wan u pynchat u pynkmen ya nga ya phi ha kani ka sngi. Da em le ka bumper housie kawa hadooh 10 lak 10 hajar. Ki prize yong ka u man ki kamni ne, first house u man ko 4 lak, second u man ko 1 lak 50 hajar, third u man ko 1 lak 10 hajar, ka fourth u man ko 1 lak. Online u man ki 50 hajar kawi. I dor yong kani ki tiket u man ko dooh 500 chikat, lada him phi le kat u man ko 1000 tyngka. Tæ da em le ka express lucky draw kawa pynkhreh na liang yong ka chnong, nga wa pynlai wa pat ya katæ ka express lucky draw. Hadooh le option ka first prize. Ya phi him da ka Samsung Galaxy S24, lane da ka Luminous Inverter kawa em ar tylli ki battery, lane ya phi him da ka pisa kawa 40 hajar. Ka second prize u man ko 10 hajar, third u man ko 5 hajar. I dor yong kani ki tiket u man ko 50 chikat, lada him phi chibuk u man ko 500 tyngka. Aba hadien da em ka offer kawa e phi nadooh u pynmih ya kani ka video hadooh 24 kynta. Ka offer man ko kamni ne, lada him phi hei dor 500 chibuk, e buk, e phi chibuk extra. Tæ ko buy one get one, hei dor 500. Lada him phi dooh chibuk, e phi 300. Lada him man phi 100 tyngka, e phi le piece kani ka tiket. Kani ka offer valid ko kumo 24 kynta nadooh u pynmih ya kani ka video. Da em le ka lucky draw kawa heh kawa pynkhreh na ka chnong. Ki prize yong ka u man ki kamni ne, kawa nyngkong u man ko ka Jimny, kawa ar u man ko Mahindra Bolero pickup, kawa le u man ko Glass Scooty. Da em le hadooh san tylli ki consolation, kawa 5 5 hajar kawi. I dor yong kani ki tiket u man ko 30 chikat, lada him phi chibuk u man ko 300 tyngka. Tæ kino kino kiwa kwah him tiket online, ye phi u scan ya ka pisa ka yong phi ha u ni QR code yong nga. Dep tæ send ha kani ka WhatsApp number ka yong nga. Mar shen dep u verify, u send ya ki tiket yong phi ha ka WhatsApp ka yong phi. Tæ sngewbha u share, wa pyntip cha paralok parajor yong phi. Ki nongpynlai ya kani ka fete, toh u chairman yong kani ka fete toh u Doctor P Nongtdu, wa man le u principal yong ka Jaintia Eastern College. Katwa u secretary toh u Ma Vinson Swer, kiwa da em experience ha ka jingpynlai ya ki program kiwa man kam kini ki fete na ka por cha ka por. Tæ sngewbha yooluti le u wan phi, phut le ya paralok parajor yong phi cha kini ki fete yong ka chnong Khliehriat West. Khublei chibun, khublei chi hajar ngut.